Indinde hane no. Hagore xinqate baaro Kafi guudooch diggitine irtaallon baare bi beshon Kafi guude poolise yaabo arichite. Kafi guude Saylem dubbiyooch yeitine mucce irtoona dubet showon noorona dabiyona shuunet goye shuuno daacho bekki bi koton gochechinaa dubbi qeejjo arichitete. Geshi dubbiyo Abbeti xuggooch 1 miliyoonoy dambe woxxona gofet gaare gijjona shiije daggiyo dire shuunon kottita. Immi aawo hanatichino yechet hanenawoche indinde non. Diggo waama diggona beetote hoget Kafi televizhine dabbechinawot dabbeto moyich beeto Kafi televizhine qoochechini saato beda hana chagdeton hanun giddiyona. Belacho belato kekun geddemtane kallame gutnaba. And she qunano beeggem haneno wanno bashamuna. Hagore xinqate baaro Kafi guudooch diggitine irtaallon baare bi beshon Kafi guude poolise yaabo arichita. Baaro diggitinoona tooce mooch boono wullitinoone kechite kuxina'o hubbine poolise hajjech Inspektor Axnafu Abaate gallatetone. Bruktaayit Birhaan daakkonechitaan. Kafi guude poolise yaabe hajjechino Inspektor Axnafu Abaate natiina toona baarebe xinqate baaro qeechi hinoona baare toturon gettichi. Ubbe dubbena'ona kateme qeejjena'osh diggona baare bi beshonu xiishitone. Hin 2017ch baarit xinqate baaro ame diggitine irtaallon, ame tirafike haybaallon diggoona baare ina diggoona bi beshat moone beeto. Etira ebi xinqate baaro yaw addabaabayooch baare beet baarone, ooga baarone. Baaro wotta ame diggitine irtaallon bi halleemoch wodda shuuno shuunete. Yamo kechite ciinnim kuxinoona yesha shuuna aana shuununno giyat hinnoone beeto. Shuununno giyamona pooliso amo shuuni beddiye, deshi xuggooch beet millishena'o amo shuuni beddiyete, gibane yaabachina'o ane qaawe beet mooyamoone, baaroon wotta astababbari beet akaalatena'o boono shuwaane quye beet mooyamoone beet moon barbare aana no qoodi qoodon yecha'a shuununno giyat moone beeto. Ille bine ishitana pooliso biichichat qaxanoon biichichat disipilinon yechi'ina tatona macco wodda kice ebi baari beet gooroch boono kishoo beet siliko bokkiyache mooch, boono kishoo beet boorso bokkiyache mooch, kitamte raggooch gaaye hukko, bogi hukko halliyache mooch kuphat quyoone giito, neexe quyo giito beete shuurara ina baatono kaamelono gamini shuuraro giyana ebi ame diggitine irtaallon baaro baare bi beshat hinnoone beeto. Ebi maach wotta tirafike haybo ingidi ooga keqqo waatiyone, aana no yame daggochino geddato tirafike haybona ash kasho aallemmone, ash yaapho aallemmone beet sigaato beetoch sigaato wotta hukko halliyache mooch gengarachina'o aabchi gengariyo hakkiyete wotta tirafike pooliso ane qaawe beet mooyamoone beet moon goggona mashaama aana kuphat dabboona degoona giyaana ame tirafike haybaallon baaro baare bi beshet hinnoone beeto. Ebi maach kitamtooch kuphat quyo geddemoch baarolla baarooch boona hamemmona kitamto beet kexo gaachiyache mooch kuphat degoona quyoona giye mooch no beshit wochona katamooch wotnaba gaxaro badda hana ebi gaaye hukko kexo tiichi gaayo bekkiyaanoto nono xiishit mooyo beete. Ila guuddi guuddi ina hini xinqate baaro diggoona baareresh diggoona bi ceemoch ooga qiccone daqdaqona beet kuxona giito macco bi immit qiho bi geddet dego oogichi ina kuphimi hinnoone bi giito. Ebiyo waami gooroch no dabbi gaata and beet no guude diggitinoon xiishiyo hakkiyone beet moone beeto. Hin xinqaton baatto yaa beetna ikkawano baarit ganne baarotna gaata ame tirafike haybaallon, ame diggitine haybaallon baare bi beshat moo beete. Wotte baaro bi baaremmona ikka guxon baattoonone ubbu ane qaawe beet moo beete. Diggitinon quyooch ubbi hona bo ane qaawe beet moon keyo qaawe gurmaashina'o ane qaawe beet moo beete, shawe geyna'o ane qaawe beet wodda moo beete, gibane yaabachina'o ane qaawe beet wodda moo beete. Diggitinon quyooch woy hukkoon wushiyooch poolisoona baach diggitinon kutono baattun yaan beetana ubbi hona qanajjay eche i bish hona gaata no guudo beet diggitinon xiishi hono hakkemot nooni gamnona no ciinnat moone beeto. Baaro diggoona bi tooceemmoch qoodesh kuxinawo geddit degoona dabbooch boono yaabeshi goona galletun gidditone. Baarolla diggoona baare diggoona bi ceemmoch boono shuwaane qaawe beet degoon gedditinawo nooch qaawe beet degoon immit macce kuxinawun, ebiye maach wotta boono shi ichchate wullitinoon, boono disipilinon quya ina tatona kechchete diggitine kuxinawun, daqdaqona beetinawun, gibane yaabachinawun oogicha aana guude poolise yaabeshi goona gallatawun. Kafi guude Saylem dubbiyoochiye itine mucce irtoona dubet showon noorona dabiyona shuuneti goye shuuno daacho bekkiye bi koton gochechinawuna dubbiye qeejjo arichitato. Dubbiyooch gabatet qaawe goye shuunoche 6750 gochechinaw qooddatanatonemmona. 381,000 kuntaaloy dambe yeeyo danemmone getaa quyeehe getteta kifile alemich daakkoo beeta. Dubbiye goyo kubbo kitaamitona ibaariye umiye kore kechi wulleno doono Maammo Mangashi 6000 hektaare budo yoochi herimmoona qereetotunon gettitone. Hadur no dubbiye daqqoona, beteley yoochi goyona, yooyona gochaabeeti waanni waanna goyena'ochena, 6750 gochi keyachina'ona, bi goche moochi no yamati yammo no dubbiye daqqoona 6950 hektaare budo, yoochi goyona bi qareemmoch yamaqqana dubbiye daqqoona shuurarikke xoobon hiichi gaddanone, ebicho goorona qaayi beeti yeeyon, 100 NPS boronona, 100 yuuriyonon goorona giddiyona, dubbiye daqqoona shuurarikke xoobo hallona, xoobo no alle toy gubbi qaach, xuggo bulle xuggo bulla 28 magge xuggoch, yamo kindiyona, ebichena doono danato 6000 hektaare budo hadur yoochi maayona, gaashona, sheqona, atarona, aatona, teephona, muttona ajjogette beetona, ebi budo qereetotunonane no qoppa beeto, ebichenoche wotta, andi no beeti daqqoona no ciinna beetoomona, hadur no giyatochena, ebi 6000 hektaare budochena 387,000 kuntaale yeeyon quyaabeene no geto. Dubbiyen deqejjechino doono Amanuel Ayyeliyo, wodde gochechino dabbiti shalligoona, maayon yeeyon qajjichi gijji aange shuunoch boono gimon gettichi, aabin taachoch guttono yeshi boono shuunemmoch taache shuuno shuuneetotunon gettitone. Gettemmo mon gibrinne shuunon ciinnimona goyonane no kitaamito biya farichabeeto. Teepho gochaye, gaasho gochaye, ataro gochaye, baaqelo gochaye, ebi gochato wotta yeeyon bayanon. An giishachon, no ashon giishachon goyoche baato geechito, gijje shiijjo waane hamme beeti mooyo, ikka gijjo kecha beeti gasiyo daakki bebi ammimona, and goome shalligo beeti. Ebin gochaqqa qoyaqqa daroche tadana beeti gijjoyena, ebi ka gattona angiqqa woy ka bariyona angiqqa tadanemmi gamiyo gaawa getona goyechi shalligo and gubbi wochi baato geeche beeti no beeti. Ebich ebi shalligee ratotunon woddaabon maconto kima shaamitonon. Anno kitaamitoch beeti goyon ciinnimonan teepho emirikko beeggitottoshine, tachiyo beeggitottoshine. Ebi aafino kitaamitoch shaweye iyechi gaacho woddiiqqi oogeeratone beeto. Ebi amochane shawe asidaame daakkooche timona. Hin shawe ini amochane yee'iyona mashaameqqina, teephe yee'iyo tatona qaaweti malloomona, bi dano qajjeto beetonona, woddaabon xoobo allitonone qoppachon dookkina geta. Ikkino gibaato NPSona yuuriyona gaachemmona, qaaweti mirto bi imiqa'ona, gibaaton qaawachone beeti megone bi abbeto. Ebich in gibrinne tommo wottan bara dubbiyoman deggi beeti pirojekte aallo ikka tollon. And AGP omo aalle, SRLP aalle, aalle gibrinne ebi maaye ittinon daakki beeti pirojekto no dubbe daqqoona aallon. Ebich haduri wodini 2017ooch ikka gaawa mallon ikka no daammato 230 kuntaale noorona asiidon akkamoocha gete ichati mallo beete. Ebinde baqqa Emirikkina Tachi bi xuggoch qeppeeti moodela gochi qiyachona FTCnoch kottatonon. Aroch qaaweti NPSona yuuriyona waatanon batti batti ebi mukkarocha getena. Yarona nooro baache waato. Dubbe daqqoona maccaqana kaballu me dambe gijonane shishinu maccaqa deggato. Ebich ikkino mukkarottunatoyena, shawe asiidon akkamemmi nooro taatonoch immitoye, yaron bi immitoyena, amoch wottano NPSona yuuriyonon dubbe daqqoona degaachone beet shikaattona no kottati teepho and Emirikka FTCcho tunaba, gochi qiyacho haano tunaba, Tachibo tunaba, and bibekka beeti daacho no ciinnammona emirikki diraqoche bi beeto. Teephoon yeeyibeet gochechino daggochen doono Mahammed Abbaa Maccaana Abbaa Tamaam Shariif teephee shuunoon beeggimmoona ishichiteete. Teepho andi yeeri gallateeba gaawatu wuxxeetoone, taate kishoona dambe dubbiyooche kindiqqi taatoo geppooru gulloon kindiqqi, wodda lifaatoo giiqqi, gabaroo nuurooni shaddoochi waaqqi boono getena, beeti gabaree muuyyeena'o wotta gibirinyyeena'ona degoon taachi geddiqqi, xumoono tokkati yaanna'o, araddoono tokkati yaanna'o, ebiichi getena, andiniichi taachi shirtaan gete booni kindi boono getena, xumoona araddoon tawoona limaatoo gedda gochaqqa, andi wuxxeetoo lutunaqqa biichee aafoo ciinnati taatee aangoona, andi firoo beqqati, macarshoo beddaa wodda wuxxeetoo ranee taanemmi shalligoo taa beete. Wotta ta qaxxaayocho wotta gaabchiye, hinichi illoch gaabchiye, hittaaro waani gabinniti shuunon shuune taanemmi gaboo shalligoo ta qellera goobbeeti gaboone, ta beessaboochi gaboone, yeeri gallateeba. Ebiyaafi shacona neegetun. Shacona wodde mirteena wodde shawo giqqina yareena woddeena duubaane bombet. Andi becho masmare to mo bitunatoch, masmaro chana ikke yare duubiyachen, xiqimetu mo biyechaabet. Dubbiyin deqeejjechino doono Amaaneel Ayyeli, andi danet daachoon dabbimmoch gamichoch shuune beeto tunoono biriitonem. Ande bomon gabichi qana bara xuggocho deggemi eb gibrinne shuunon deggemi projekton dege qano hammammo gaata, giishachon no maccochi shalligon shaddookkiyon. Asho gibaato bishitti betamo, ta goyi gaata, maaye yo maache lakkata shawdu biibote biibeet. Gaawchi maache biibeet. Biimo qajji beeto wotta shawi asiide gabi no tunon. Bire chidacho no qoppa beeti no beeti. Hin shawi asiidon wotta kettiyoch, ikkino asiide nooruna akkamone. Baawreed getta beeto beetane, fasaasha gibaato. Eboshin gaachakki no immo gaata, noochi teephe yeeyotu naba, bara maaye yeeyotu noon, bi imme motu noon kota toonatoch, ando chiinni mikoto, hinnochi dubbera gobbeeti xuggeena ochi iiqqoomona de gobeemmo gaata gabichire shimaaye ittinon go waana kuphi yammimmonone beeshalligone taabbeto. Geeshi dubbiyo abbeeti xuggocha 1 miiliyonoye dambe woxxona gofeet gaare gijje shiijje daggiyo diire shuunon kottita. Daggiye shuuno kottito maachi showechona kitaamite miinji yareenaon yeshona tuno malleteta. Kafi guude taate dane mooshe ochee bi danet qihone Habtaamu Woldesillaas dabbimoommon giddeemmone. Qeche ibbaato gedditi guude indeeqejech doono Indaashaw Kabbadi ebi dubbiyoch ubbe kaattoona gawaate beeti uumiye shuraaro kuppiti biyo qaawimmot noono malletetone. Magge tugge koriideere uumiye gaboo kitaamitoon majaji ikkito tuniibe showoono maayoona qeroone iti indeeqejechino ebiyo geeshi dubbiyoch shuunoona bekkete itone. Dubbiyo gaare gijje gaannoona arche beeto bi tunemmona ebino andi goore yawoona gamichiyo konjo ima shuuniyo qaawiya itone guude inde qeejjechino. Shiijje shuunocha kitaamite woye showe maachi gaare gijje yaweenao aalli achemoochi quyo qaawummo tunoono malletetone. Dubbiye inde qeejjech doono Kaasawon Gebri bookko doona dubbiye qeejjo maccoon ubbe uumiye gatteenao daachechi shuunoon gawaati bi beemmono architonem. Bi ayyere hinno uumiye shuraaro bichi mashaamito bi tunemmo yeeyittinoon xiishiyoch gaabine qiicco giibeete itone. Dubbiye shigooni ceekkibeet gaare gijje yaroon xuurittinoona shiijji woddiyoch gunebeete iti inde qeejjechino Boongi bage shiijjoona shabaatte diiddaareenaoon kocita shuunoch boono gimooniye boogattito. Lima turrifaate gettebeeti moodeye besheti yeeyoon xiishiye shuunoon kuppita gochi keechinao daachechi shuunoon gawaati boono beemmono tiijjitone. Magge tugge koriideere uumiyo gawaate beemmoni tiijjoona ebino beshiti daqqooch shakkiyoch konjo icheemmone itone dubbiye inde qeejjechino. Beshet shirte natinaoch taato ubbi kaattoona dicona shaddonon xiishoch shuune bi beemon pilaanona uumiye ministerino Doktor Fitsum Asef gettona. Taato beshit macco ubbe gattenaonona daachoon deewono ministerino biriitoone. Itophiya haane gaacoche bi danet qihoone Betelehem Mimir dabbimoommon giddeemmone. Pilaanona uumiye ministerino Doktor Fitsum Aseffi gujjeeraanenochi koorekechi pirees sekiriteriyaate qannaayittinona giddeebeeti Itophiya In Focus pirogiraamocha Itophiya ikkonomina ibaareyona kitaamite mooshenaona kuxiyaani dicoon xiishiyoch shuunaabeeti tunon malletetonem. Ebina yeesheta taato kichit poolisina sheereetachenaona hooge shaddeyo kobereyon biriitonem. Shaahiyoch Itophiyoch ebommono aagete tiqqona showe tiqqona beetinnon ebommono ubbin qoodiitinnoona andire doye poolisi shuunosh giyeeto tunon tiijjit ministireno ebina shaddo bekko hakkeete itonem. Maccenaon qoodiyecho tuniit hinnoona ikkinne daqqe doye kexinaon andiriyona andire doye kexinaon gofiyona gaaco cheechiyo hakkeyon gettitonem. Doktor Fitsum Aseffi daakkona ikkonomi hiqqaalli macce kuxinaon iwe bushaare shuune shafron ebommono iwe gaacenaon gaachecho tuniyo hakkeyon biriitonem. Daggitatona dechotte daqqosh danebeet enterpirayzenaochi gaachittinon xiishiyoch giit faynansona bono yeeyittine dicon xiishiyoch shuuneyono biriitonem. Ebina batti batti kaallich goye gattona gamini gijjon kichona shuune beeto tunon malletet ministireno goye gattona yeeyona yeeyittino dicci beeyoomon gettitonem. Indinde maayi uumiyona ooge yeeyo dano hakkeyon tiijjichi baro baroye Itophiye teephe yeeyittinona danet daacho emirikkimmo tunon gettitonem. Eyo ejjona gabexe yeeyittinon daakkona maayi mami shafron tachona leemaate tirrufaate inisheetive daacho daneebe womon biriitonem. Kateme goyona kateme kechi uumiyona dijitaale ikkonomina faynaanse gattona bekket riformenao ibaare qoodiyecho tunon xiishiitona showe ubbe kaattona dicon xiishiyoch xepho tunono tiijjitonem. Oogeet no dabbechinao, ta Kafi Televizhiine qocoche saato bedaaychano giddata haane no damba qaachato shidabbitinona shayte haanonni yaabona Belacho Belay tokka yaagit gallami yagootnaba.